جی شوقین بھراواں واسطے نواں تحفہ، یعنی کہ گھر دی جھوٹی میرے بھائی کول آ، تیسرے سوئے نے سونا وا تے گھر ای جمی پلی اور اللہ دے حکم نال لوک مونہہ نال کہندے آ، 17 گڑویاں پچھلے دوسرے سوئے دے وچ گھر دی سیوا نال ای، یعنی کہ دیسی سیوا دے نال ای۔ ایہ اوہ مجھ وا یعنی کہ جیہڑی ایہ ٹھنڈا کر کے 17 گڑویاں دُدھ دیاں دیندی رہی۔ تے چون تے منٹ بھاویں 3 منٹاں دے وچ جھوٹی اللہ دے حکم نال صاف ہو جاندی۔ باقی تہاڈے سامنے پڑے، جھوٹی دی ویل، جھوٹی دا قد، جھوٹی دے سنگ اور ایویں تن کو وال سر دے وچ چٹے، باقی اگوں وی کالی اے، باقی پوچھ تھلوں چٹی، باقی شاہ کالی جھوٹی۔ یعنی کہ ایہ اوہ نسل آ جیہڑی لوک گواؤندے ای نئیں۔ چلو وقتی طور ویچنی پے گئی۔ عام یعنی کہ مجھ دی آ تسی ہن تھلے دیکھ سکدے او، 22 دن مجھ نوں پئے آ۔ آ دکھائیں تھلے ویرے۔ آ 22 دن اجے پئے آ، 22 توں 25، باقی اللہ دی مرضی، دو چار دن اتے تھلے ہو جان۔ جدن جھوٹی لاؤندی نا تاں پورا میلہ لاؤندی، جیہنوں اسی پنجابی چ کہندے نے تھلے ڈومنا ای لگا، ایداں دا چڈا۔ تے اللہ دے حکم دے نال ایس ٹائم انشاءاللہ ایس سوئے مجھ 20 کلو دُدھ نوں کراس کروگی، لے کوئی بندے دے پتر کو چلی گئی تے۔ ایہ کسے دن جیہدے نصیب آ، ایہ علاقے چ ضرور دسو کہ میں لالے وقار کو گیا سی تے تحفہ ملیا مینوں انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ عام مجھ دی میں کدی ویڈیو نئیں لائی۔ جیہدی میں ویڈیو لاؤنی آ، اوس مجھ دی لاؤنی کہ جیہڑی مینوں پتا وا کہ اگلے دے گھر جا کے اوہناں نے، کیونکہ مینوں ہر بندے نے سوشل میڈیا تے دیکھنا، ایہ کوئی وی بندہ ایہ نئیں کہو جیہڑی گل لالے نے دسی اوہ چ فرق۔ ضرور زیادہ تے ہو سکدی اے کوئی صفت، گھاٹ نئیں۔ باقی صفتاں میرے مالک دے پاؤنیاں تے اللہ دیاں صفتاں۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ یاد کرن والی جھوٹی، کدی نہ بھلن والی۔ اگر سانوں مجبوری نہ بھائی کہندا ہووے تے میں جھوٹی دا لوں پٹ کے وی نئیں دیندا۔ جیہدے کول جاؤگی اللہ دے حکم نال یاد کروگا۔ ویل دیکھ لو کتھوں لے کے کتھوں تکر، قد دیکھ لو کہ میرے کتھوں تکر جھوٹی آؤندی، پڑے دیکھ لو، تھڑی دیکھ لو، اور جدن ایہنے بننا وا، کھلو نئیں ہونا مجھ کولوں۔ تے چوا ایڈا پولا کہ نیانا بہہ جائے تے 3 منٹاں چ بالٹی بے شک بھر لو۔ تے جیہڑے میرے بھائی نوں، ویر نوں ایہ چاہیدی ہووے، میرا نمبر ایہدے اتے، پیج دے اتے ہیگا وا۔ تے ریٹ وی اینا مناسب اے کہ اگلا ایہ گل جا کے کہوگا کہ بے شک میں مجھ کسے لالے کولوں لے کے آیا۔ تے انشاءاللہ تعالیٰ یاد رکھیو دعاواں چ، جیہدے کول گئی اوہ ضرور دعاواں دؤگا اللہ دے حکم نال مینوں جا کے۔ تے گل کرن دا مقصد ایہ اے کہ ایہ ساہ بھریاں کھلاں وا، مالک دی مرضی، اللہ ایہدی زندگی کرے، جیہدے کول جاؤگی اک واری سانوں ضرور یاد کرو، لالے نے کوئی چیز دتی۔ عام چیز تے کدی لائی نئیں، جے لائیے وی دسی دا کہ ایہدے چ آپ جیہڑیاں گلاں کرنگے اوہو ای ہونگیاں۔ ملدے آں انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو دے وچ۔ جیہڑا کوئی دوست لے کے جاؤگا، تہانوں یاد کر دسوگا انشاءاللہ وئی لالے کول مجھ لیا۔